Umpat lah anu, pawai karnaval bubuhan ikam. Inggih, mang ai. Kami umpat pawai karnaval. Tapi am, berapa orang aja yang umpat? Ikam jadi apa, Rang? Jadi tokoh apa ikam? Kalau aku disuruh jadi pakaian bahari itu nah. Pakaian kaiku yang bisa dipakai kaiku bahari. Aku pang ngalih lagi, disuruh jadi nelayan. Pa aku bediam di gunung, rancakan bahuma, manabas, manyangkul, marumput. Ah, ngalih banar ikam nanam gembili. Pakai apa jadi ikam tadi? Tokoh kai ikam tu. Baju apa namanya? Pina bagus banar pang kadangaranku tu kayanya. Disuruh pakaian bahari tu pang. Yang rancak dipakai kaiku tu. Be apa, betapih bahunjur, tapih balang, tapih bahari-hari tu pang peninggalan kai. Itu disuruh pakai. Lawan anu, selawar cutbray. Disuruh membawa apa tu namanya? Lampu, lampu strongking. Lawan apa satunya tu, kaya obor tu nah. Tu. Bah, itu masih nyaman banar tu, baku disuruh menyahan parahu sini nah, bangkak bahu. Maulah parahu. Maka ikam pas aku maulah parahu tu, tahu lah kenapa, habis lemnya. Sebenarnya mudah haja. Itu nah di Tanjung anu situ nah. Tanjung Tengkorak situ tuh. Ada anu, pekakas di situ orang bejual. Nang kaya material ada di situ. Nang kawa tu kalo itu nang sisa-sisa nang perahu tu, ada kalo nang jangkar tu. Itu kawa gasan peralatan maunjun. Coba ha ikam betakun di anu tu. Di apa ngarannya? Google Shop kah? Nah, ada tu.